Eleleba Ekelesia na Immaculate Conception Cathedral kane ko ibuga Soroti kitoni kiŋa. Father Jerome Agelu nes eŋarenikinit ailipasinei neda abu ilipi ekale nepe ka ateker ka ipapero keka natwan adumun atitiŋu kotoma apak ana. Ejai ituŋa ŋun kere isomasi ido camuno ŋun kopana ejaasi toma town lo ka o town mo kidiŋ kone na minis, of course, Margaret, as a family, so our family members are here, as friends, the friends are here. She was in the legal practice. Ekelesia na nes kolo ebatisaere ka da nes adum lo pirimasio nepeta ikaru 50 kau. Member lo Parliament lo Soroti City West, Jonathan Ebwalu, nes ebworo Aanyu kwape atubon na mamei record lo aijaut akiro nu ecamusana. Amucalat ana isiomit noi, erai amucalat ana inapara, erai amucalat ana ipupi, iyaŋa ijo emusago neja amucalat ana, erai aipup isides kere, aipup lailo keda aipup lailo. Sera atwaniaret na epol noi, mam erai bon nejai isituŋo lo Bukedea, nejai isituŋo lo Teso, konye akwap kere atwania. Ido mam erai amucalat na ejaja isirigin, akiro na corruption, mam ejaja isirigin, arai idiakarit ijo, idiakarit ijo, arai itelekarit ijo emusago, itelekarit ijo, ŋes ajeni ŋo nukamanu kere amucalat aŋin, amucalat Aanyu Margaret. Ikaru 14 adau lem Aanyu ijaanakin okooti. Nasek arai minister na o Teso Affairs, Christine Hellen Amoŋin Aporu, nes abala ebe atwania Uganda nepe ka Teso aicerit na ejekukinit Teso amapu na aswam ejok. Margaret apolou mo Soroti, aisioma Father Hilders, sacraments, confirmation and baptism, Immaculate Conception. Enyaka ŋes alasuban, elipakina aŋin. In one burial, ebala ebe, apak na atwania eŋakote ŋowo ekosele ebala ebe. It touched me. I cried. I wept. She mentioned in my heart. I was very satisfied. Erai aiturur na epol nejai ateker na o Teso, Uganda ka imoriarit, kacut erioŋet ŋon loka ikisila, loka judiciary, ne lem iswamai ŋesi. Amobilizer na NRM Teddy Acham na da arai apapero ke atoto ke Aanyu nes ebworo Aanyu kwape apese na ayoŋit ipolok. That time, mina eoŋ acepak alose aŋareje eoŋ atiusu. Mam eoŋ alose aŋeŋeje ŋes aŋatiusu. Konye alose eoŋ okooti, general court. Konye apar eoŋ ayoga ŋes. Konye en mam apese ŋin erumet lec akukokin ayogan eoŋ as if I was a very big person to her. So it always made me feel bad that if I go, this girl again with me. But she said, "No, no, no. You are my mother. You are now the second Ajuloŋo to me because you are the only last person I used to see. You brought us together." Atwana Aanyu erai na apolou na ikar 54, ido ajalak ikoku idiope, Ian Ekomoloit. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.